Ekwe, eñin ḷadik eo im kar ṃōkaj an 12, senior grade, ak ij jab jeḷā eita an ettōr ilo rainin. Im in leḷọk jet kajjitōk ko im enaaj uwaake. Ilo aṃ baj ḷōmṇak ta ikijjien iāekwōj eo rainin ḷe? Eita ej jab nana aṃ ettōr? O, kōnke jeḷā ḷapḷọk im etto ad pād ilo men kaṇe iar likao, kiiō ke jej lukkuun ḷaḷḷap. O, koṃij roñ wōt, kiiō ke elukkuun ḷaḷḷap, emetak neen ñan an ettōr. Eṃōjṇọ. Ak ej mejān likao. Ak iba, eḷap aṃ buli ṃōñā ke, eḷap aṃ ṃōñā ke? Ekwe, aet. Ak? Ej jab bwe in ṃōñā, ej jab bwe ñan ba kōn men eo, kōnke bwe jeḷā ke jeḷaḷḷapḷọk im etal im emaat ad maroñ in kakatak. O, kwōn ba emaat maroñ. Kwōj jab roñ ke, a? Juon ruo step jab ejjeḷọk. Bwe joñan jeḷā ke joñan kile ke joñan ḷaḷḷap. O, ekwe, koṃij roñ wōt. Kiiō jen interview ḷadik in. Jen bar interview. Im. Ijaje. Ball, ball in pād ke ta ko eṃṃan. Ijaje ear lukkuun ṃōkaj jān ratimjuon, 10 im 11. A ijaje ita kiiō. Inaaj tok im kiiō jen interview ḷadik eo kein karuo. Awa, ṃoktata, aṃ ṃool ilo ro jikin. Rainin, brother, juon aō kajjitōk, ewōr jejjo aō kajjitōk ñan kwe. Kwaḷọk bwe je lale ilo iiō in, ilo baj league in an ānin, ḷapḷọk ro jān te ṇe. Kwaḷọk lale kwōnaaj ke pād ilo championship game. Ekwe, aet. Ñe jej baj, ñe jekun kate kōj im lōñ ad tōmak ke jenaaj win im kain kein, im pād ilo championship game. Ekwe jenaaj. Im ewōr kōttōpar ñan kōj bwe jeḷak jibwe trophy eo bwe ñan diwōjḷọk bwe ren bwe, ñan ko iien eo ej school eo, high school eo, eñin eo diwōjḷọk, elōñ an trophy. Ṃōṇōṇō. Ejjaje ioḷọk. Ilo aṃ baj ba men in, kwōj ke tōmak ke kwōnaaj pād ilo championship? E? Ekwe, aet. Ñan pād ilo championship. Bwe, Ñaḷọk juon. Ilo aṃ baj, kwōj tōmak kiiō, kwaḷọk lale game in tok, kwōnaaj ke win ilo game in tok? Ekwe, ña kōn ñe kate joñan wōt aō maroñ. Ñe iar bōtōktōk jekdọọn ta, jutak jerkak kakōtkōt. Ak ñe iar ir ṇe kakōtkōt. Baj game eo, kiiō game eo ṇe pād ijjab, ijeḷā ke iar lose ñan ro kōtaan. Ta eo ear roll ilo game eo, ta eo. Second ko, Rami ak Steel, ak ej Ekwe, eḷap an ḷadik ro jet ṃōttan nurepij. Jet baj lukkuun focus e ñan quarter ṇe ke eḷap aer nurepij. Rokor, remijak, ñan lōñ armej. Eñin. Ij lo ke eṃṃan akaraṃ game, jilu, ro kōtaan aṃ jilu, lepḷọk ko aṃ, ḷọk ko aṃ. Jaje bōnbōn aṃ. O, men in eo.